اپنی زبان، کلچر اور لوک موسیقی سے محبت کیا ہوتی ہے، یہ کوئی بلوچستان کے اس اسکالر سے پوچھے، جو کہ ایم فل کی ڈگری حاصل کرنے کے بعد کسی بڑے عہدے کو ترجیح دینے کے بجائے اپنی زبان کی لوک موسیقی کی خدمت میں مگن ہے۔ اپنی براہوئی زبان کی لوک موسیقی کو پروان چڑھانے کے لیے انہوں نے بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ میں ایک میوزک اکیڈمی کھول دی ہے، جہاں سے اب تک 200 سے زائد نوجوان موسیقی میں تربیت حاصل کرنے کے بعد براہوئی اور بلوچستان کے دیگر زبانوں کی موسیقی کو دوام بخش رہے ہیں۔ یہ ہیں کوئٹہ بلوچستان کے براہوئی عنایت لہڑی صاحب۔ عنایت لہڑی کو بچپن ہی سے اپنی براہوئی زبان اور اس کی لوک موسیقی سے عشق تھا۔ ماسٹرز کی ڈگری کے بعد جب ایم فل کرنے کا موقع ملا تو عنایت لہڑی نے اپنی تحقیق کے لیے وہ عنوان چنا جو کہ اس کے عشق کا اہم جز تھا۔ انہوں نے براہوئی لوک موسیقی میں ہی ایم فل کرنے کا فیصلہ کیا۔ عنایت لہڑی نے جب ایم فل کی ڈگری کامیابی سے حاصل کی تو ان کے ہر رشتے دار اور دوست کا یہ خیال تھا کہ اب تو عنایت لہڑی کے وارے نیارے ہو گئے ہیں اور وہ بلوچستان یونیورسٹی یا کسی اور محکمے میں ایک اچھی جاب حاصل کر لیں گے۔ بلوچستان جیسے پسماندہ صوبے میں تعلیم کی شرح کم ہونے کی وجہ سے ایم فل کی ڈگری کسی بڑے عہدے کی چابی سے کم نہیں ہے، لیکن عنایت لہڑی نے اس وقت سب رشتہ داروں اور دوستوں کو حیران کر دیا جب انہوں نے صوبے میں کوئی سرکاری عہدہ حاصل کرنے کے بجائے اپنی براہوئی زبان کے لوک موسیقی کو پروان چڑھانے کے لیے ایک میوزک اکیڈمی کھول دی اور نوجوانوں کو لوک اور کلاسیکل میوزک میں تربیت دینے میں مگن ہو گئے۔ براہوئی پاکستان کے ساتھ ساتھ ایران اور افغانستان میں بولی جانے والی ایک قدیم زبان ہے۔ لسانی ماہرین کے مطابق براہوئی زبان کا تعلق انڈس سویلائزیشن کے قدیم دراوڑی زبانوں سے ہے۔ موہن جو دڑو کی کھدائی کرنے والی ٹیم کے سربراہ سر جان مارشل سمیت بہت سے ماہرین کا خیال ہے کہ موہن جو دڑو کی زبان براہوئی ہو سکتی ہے۔ براہوئی عنایت لہڑی براہوئی ٹی وی سے بات چیت کرتے ہوئے کہتے ہیں۔ ہندن ءِ کہ ظاہر ءِ انسان ءِ تینا اسہ فطرت اس مریک، ظاہر ءِ ہرا قوم اسے ٹی ودی مریک، زبان اس تہ مریک، تو اودے زندہ تخنگ کے۔ ای تو ہمو خوش قسمت آ بندغ اٹ کہ کنے آن دا کاریم ءِ اللہ پاک کنے آن کہ ارے ایلو کرے۔ تو پی ایچ ڈی یا پین دنیا نا مراعات آک یا کہ ارے پوسٹ آتیا بننگ یا لیکچرر مننگ، دا تو ہچو اہمیت اس تخپسہ۔ کنا مونا کنا اہمیت دادے، اینو ہمو جواننگا پی ایچ ڈی آن جواننگا اسکالر آن ای داسہ زیادہ سمجھوہ کہ تینا قوم ئنا کاریم ءِ کننگ ٹی اٹ۔ تو ای خوش قسمت اٹ کہ ارے دا کاریم ءِ کنے آن ہلک اور کنے فخر ءِ دا گڑا۔ داڑتو اوار اوار ای دا پاپرہ کہ براہوئی کہ ای خدمت کننگ اٹ، داڑتو اوار اوار انت اس کہ دا جاگہ نا دا ننا خطہ کہ ارے، ظاہر ءِ اگہ تہذیب نا حوالہ ٹی اسہ گلدستہ اسے۔ اوٹی ہچو شک اس اف کہ براہوئی دا خطہ نا کہ ارے کل آن قدیم انگا زبان ءِ اور تہذیب اسے نا وارث ءِ۔ تو داڑکہ ظاہر ءِ ایلو تون ننا سینہ بھلن مسنے، وسعت مسنے ٹی تے نن محبت کرینن، داڑتو اوار اوار کہ ارے نن ایلو زبان تیان کہ ارے داڑے پروموٹ کننگن، دا اکیڈمی ننا باقاعدہ 3 سال اس ئنا کہ ارے نن کاریم کننگن داڑے۔ دہن تو 30 سال مس کہ نن شعر باگل تو ننا واسطہ کہ ارے۔ انتئے کہ ہرا کہ دا اسہ فطرت اسے، شعر باگل ننا براہوئی مخلوق کہ ارے، ہرا کہ لمہ لولی ایتک، اسہ ردم اسے اٹ۔ واہ۔ ردم اسے لولی ایتک، چنا نا خف آ تمسا او ہیل کیک۔ ردم تو ننے کہ ارے لمہ نا کٹ آ ملانے۔ واہ۔ سر و لے ننے لمہ نا کٹ ٹی کہ ارے دا گڑاک ننے ملانے۔ واہ۔ شاگرد؟ شاگرد آک کہ ارے، الحمدللہ، دا 3 سال ءِ ننا رجسٹرڈ تنظیم ءِ، ساک انا پن اٹ، Society for Art and Culture۔ صحیح۔ ظاہر ءِ دانا ذمہ دار ننا کہ ارے ٹیم اسے باقاعدہ۔ صحیح، صحیح۔ اوٹی کہ ارے کل والنٹری کہ ارے تینا کاریم تے کننگ ٹی، صحیح۔ الحمدللہ۔ دا ٹائم اسکا کہ ارے تقریباً ننا کہ ارے 200 آن بڑزا کہ ارے شاید باقاعدہ ریکارڈ۔ ماشاءاللہ۔ 200 آن فیمیل اور ورنا تا کہ ارے یوتھ خالص۔ براہوئی عنایت لہڑی کا کہنا ہے کہ براہوئی لوک موسیقی کا زیادہ تر حصہ جدائی، درد، فراق اور اپنی دھرتی سے محبت کے جذبات پر مشتمل ہے۔ یہ لوک موسیقی اس دور میں زیادہ تر تخلیق ہوئی جب براہوئی قبائل اپنے مال و مویشیوں کے ساتھ سردیوں میں ہجرت کر کے سندھ اور کچھی آتے تھے اور گرمیوں میں واپس خراسان یا موجودہ بلوچستان کا رخ کرتے تھے۔ تو گڑا کچھی کی کہ ارے کارہ، او دا کیا کہ ارے تینا کچھی نا لے آ او تینا کاروان ءِ تیار کیرہ۔ واہ۔ تو دا کاروان گڑا کہ ارے ہرا کہ ننا کولپور ءِ، دا کہ ارے کنڈ ئنا گڑا دا کسر ءِ بولان نا ہلیرہ۔ مولہ والا مخلوق جھالاوان نا، او گڑا کرے ہمے مولہ والا لے کرے ہمو کسر ءِ ہرفک، گڑا او کرے سندھ کچھی دا علاقہ غاتے ٹی او کرے، چپ و چاگڑد ٹی کرے او گڑا سفر ءِ تینا جاری سر۔ گڑا دا پھل و لاڑو کیرہ تینا کاروان ٹی ساداک او براہوئی کرے، سادار تے بھاز دوست کرینے۔ ایلو دادے کہ اوتا ہمو لے اسے ہرا کہ خنسہ، اُچ ئنا لے داسہ ای نے کرے۔ لال ئنا دانہ ہرا کہ کچھی نا کنڈ آ کارہ، بولان ءِ کرے نازیفسا کارہ، کسک ءِ تینا نازیفینو، ہر کوچہ ءِ تینا ہر کرے چر و چیل آتے نازیفسا کرینو، او تینا کرے منزل آ رسینگانو۔ گڑا داٹی اہم ءُ گڑاس ہلکنو شعر باگل نا تخلیق مرسا ہنانے۔ واہ۔ تو داڑے او کرے مثلاً عقل ترسا، اس اولیکو کوچ مون ئنا کاروان نا اور آخری کوچ۔ تو دا اولیکو کرے او کرینے ٹھپہ ءِ تینا خلکنے تو ایلو داٹی کرے گڑا بیدار کرینو اسہ پہلو ءِ، عقل تسنو، یعنی دمدرنگی ءِ ہم ختم کرینو، کس اس پیر اس تمپ۔ اور دا گڑا کرے مولہ نا کسر اٹ ہرا کہ لال ئنا دانہ مسنے یا کرے بولان نا کسر اٹ مسنے، خلقی شیخ تا تینا اسہ کیفیت اس شام ئنا خاموشی ٹی۔ او دا ساز آک متنو، او ہمے ٹائم نا خلقی، ہرا ٹائم آ ساز متنے، اوتا گٹ اسہ ساز اس مسنے۔ واہ۔ دا گڑا ہم ڈسکس کرینن۔ تو گڑا تینا گٹ آن کاریم ہلکنو، تینا ٹپ ءِ تفسا کرینو، تینا سفر ءِ آسان کرینو، اور ہنداٹی کرے شعر باگل ہم تخلیق مسنے، یعنی کہ او تینا کلہو ءِ ہم تسنو، اور تینا کرے جرات اظہار ءِ ہم کرینو، ہرا وڑ اٹ کرینو۔ داسہ دا لال ئنا دانہ اسہ صنف اس بریک، ہرا کہ ننا رخ ءِ کچھی سندھ ئنا۔ تو داٹی کرے لو کرے۔ جی۔ داسہ ہندن سکندر صاحب، ننا ایلو رخ ہرا کہ بریک، ننا مخلوق داکا ہنا کچھی کم، تینا ڈغار تے سنبھالا، تینا بزغر تے سنبھالا، مال گیری تینا کرے، پاوالی آ زندے کرے، سوگو کرے، واپس انت اس کہ بریک، واپسی آ کسر تیٹ ہجر فراق مریک، عقیدت و احترام اٹ کرے، گڑا او تینا کرے ڈیہہ ئنا، ظاہر ءِ ننا مرکز ریاست قلات مسنے، قلات میری داسکان ءِ، داڑے کرے، اسہ تینا براہوئی تا فطرت اسے، براہوئی کرے ہرانگ کائک واپس او تینا مرکز ءِ کبھی بھی استان دتنے۔ تو داڑے ایکا واپسی آ بریک، زہیری تموکن ہرا کہ خراسان نا، اودے ہجر فراق کیفیت زہیری کرے، اودے کرے بھاز اودے نا است ٹی کرے کیفیت مریک۔ انتئے کہ اے مخلوق زہیر کیک تینا دا مخلوق ءِ، گڑاس مخلوق ہنداڑے رہینگرہ یخ ٹی، او کرے ہمو پر امید مریرہ کہ نن ڈغار تے آباد کین، پر اس مریک، پر ئنا زی آ ڈغاکو تو گدانی کرے، ہنداڑے مسنو یا مش تیٹی مسنو، کوڈ آتیٹی مسنو، تینا ڈغار تے آباد کرینو۔ اے مخلوق نا اور دا مخلوق نا اسہ پہلو نا زی آ ڈغار تینو مریک۔ اسہ لمہ او کرے، اوتے کہ بھاز ایلو مسنے۔ سال ئنا ہیت ءِ کیک تو لیکن براہوئی تینا بندغ آن کرے، تینا خاہوت آن مر مریک، اسہ لمہ اوڑکہ کرے بھلو سال اس مریک۔ تو دا ہجر و فراق عقیدت و احترام ہراوڑ اٹ براہوئی تا بریک تو داڑے کرے پورا بزرگ آتا انداز ءِ کرے ایلو۔ تو داٹی کرے اسہ زہیری تموکن سال ئنا موسم خراسان۔ او اللہ زہیری تموکن سال ئنا موسم خراسان۔ اللہ زہیری تموکن سال ئنا موسم خراسان۔ اللہ زہیری تموکن سال ئنا موسم خراسان۔ براہوئی عنایت لہڑی کہتے ہیں کہ براہوئی موہن جو دڑو اور مہرگڑھ جیسی عظیم شہروں کو جنم دینے والی سندھو تہذیب کے قدیم زبان ہے۔ یہ دنیا کی واحد زبان ہے جس میں موسیقی کے سرگم کے سروں کی معنی بھی موجود ہے۔ براہوئی اسکالروں کا خیال ہے کہ موسیقی کے سات سروں کے الفاظ ایک دوسرے سے تھوڑا سا جوڑنے سے براہوئی زبان میں ان کی باقاعدہ معنی نکلتی ہے، جیسے کہ سا رے کو اگر ایک لفظ مانا جائے تو اس کی براہوئی میں معنی ہوگی سنبھال کے، خیال سے، دھیرج سے۔ اس طرح گا، ما ایک دوسرے سے مل کر جو لفظ بناتے ہیں، اس کی براہوئی میں معنی ہے آہستہ، آرام سے، سکون سے۔ پا کی معنی ہے کہو، بولو یا گاؤ۔ دا کی معنی ہے یہ۔ نی کی معنی ہے آپ یا تم۔ اس طرح سا، رے، گا، ما، پا، دا، نی براہوئی زبان میں ایک جملہ بنتا ہے، جس کی معنی ہے یہ، یعنی یہ سر آپ دھیرے سے اور آہستہ آرام سے گاؤ۔ براہوئی عنایت لہڑی مزید کہتے ہیں۔ ہفت سر ئنا زی آ نی بھلو اہم ءُ ایلو اس پاو، اے کہ چار سر ئنا ہیت ءِ کریٹ، چار سر ئنا دنکہ سا رے پا رے پا رے سا رے پا دھا، سا دھا پا رے پا رے سا۔ دا چار سر ئنا داسہ کرے ہرا ٹائم نا داتے ٹی سنسکرت اگہ پاننگے، جدت تسنٹ تو دا قدیم دور ءِ، نن تو وختی نن تو دا دروشم موجود ءِ۔ ننا خلقی ٹی براہوئی راگ ٹی دارے۔ قدیم ٹی ننا مرے، خلقی دور ٹی ننا مرے اور جدید ٹی ہم ای داسہ کرے، داٹی کرے بالکل براہوئی نا واقعہ ترانہ اسے ٹی نن دادے ایلو کرے۔ داسہ ہفت سر ءِ۔ پا نی داسہ۔ دنکہ مئے تانبار اسٹ ارٹ مسٹ ہلیس یا پین اسٹ ہلیس، پا نی داسہ، نی داسہ پا، ماما مارے پا، گارسا پا، گانا ہم سر اریٹ تے، رکب رے ئنا مریٹ تے، سام ہراکہ کرج، شڑج، اسکیل، داکا مریریٹ تے، نی داسہ پا، داسہ نی پا۔ ماما مارے پا، گارسا پا۔ اچھا، گارسا پا نا مطلب؟ گارسا پا گچ اٹ یعنی گارنگ اٹی ءِ۔ تو ہندن دا سر آتے نے پڑھ، داڑ تو اوار ہرا کہ ننا لے۔ سائیں نی ہنداڑے داڑے داسا بھلا ٹیک ءِ، تین تال نا پارہ تے، مسہ تالی، مسہ تاڑی، ٹھیک ہے نا؟ تال۔ داسا دا کرے، خلیک دا دن نا، براہوئی ٹی دا دن نا، یہ کس کا؟ نم انگلش آن ماشاءاللہ تینا ایلو نن خلقی ءُ بندغ اُن تینا، ظاہر ہے براہوئی لٹریچر ٹی ننا ایم فل اسکالر ایسے۔ داڑ تو اوار دا دن نا، نا دن نا، ظاہر ہے بنیاد۔ دا مسہ تالی پارہ تے، دا نا کرے اسٹ ارٹ مسٹ، دادے مسہ تال پارہ، مسہ چاپ، مسہ تال۔ دانا مقصد دادے اولیکو ہرا کہ ماترے تو اودے پارہ برام۔ پنی تے سنسکرت ٹی یا تروم داٹی بریرہ، تیٹی کٹ نگ نگ دا گڑاک بریرہ۔ دا کرے لوز آک براہوئی تو ایلو تخرہ۔ ظاہر ہے اگہ نن ہرن دنیا نا سنسکرت ہم پائک اوٹی اونا بمانی جوڑ مفک۔ اینو براہوئی ٹی اونا معنی ارے انت کرے۔ امیرو اسہ زبان اسے، امیرو اسہ تہذیب اسے نا خواجہ۔